အစးအိၣ်ကျဲကိးဂၤဒဲးလီၤ. 2024 န့ၣ် လါမ့ၤ 7 သီ မုၢ်ကနံၤယီၤ စပြၢမီၤလဖး ယကရၤလီၤအံၤဘၣ်နသ့ၣ်နီၣ်လီၤ. စပြၢအခီၣ်ထံးလဖးနီၣ်ဘိ ခပ်ပြန်ထိခံဘဏ် စဲးဖီသးသုး ရှါဘၣ်စဲးဃဲးသးသုးဖူလဖးအဝ့ၢ် 3 ခွံဘျဲၣ်ယိအဂၤ နံၣ်ယဲၢ်လွံၢ်ယဲၢ်နီၣ်ဘိ လၢလခၢၣ်စူၤခၢၣ်နီၣ်ဘၢ သုးခီၣ်စဲၣ် ယၤစံခွဲးလၢၣ်စူၤဝဲ ထုးစးအသးအကၠီ AA ဘိးဘၣ်တ့ၢ်ယၤအဂၤ ခပ်ပြန်ထိခံဘဏ် စထၣ်ဒါ စဂဲးစီလၣ်အကၠီ မုၢ်ကနံၤယီၤအဖၢ ဘၣ်စဲးဖးထၢၣ်အလၢ ထိခံပူၤသံးအီၤအဂၤ စဝံးစနၣ် 3 ခွံဘျဲၣ်ယိဂီၤ လါဃုဘ့ၣ်အဖၢ ဂဲၤအလၢ 50 ယၤဒိၣ်နီၣ်အဂၤ ဘၣ်စဲးခပ်ပြန်ထိခံ ပဆါခီၣ်ပဆါ စဒီးဘၣ်ဃီသး စထိၣ်ဃၣ်ခိၣ်နၢ် ဘိးဘၣ်တ့ၢ်ယၤဆၢအသိး ပတ့ၢ်ယၤဘၣ်နီၣ်လီၤ. ဘၣ်ခွဲဆိအဂ့ၢ်အဃၢၤဂီၤ စဲးဖီထၢၣ် 3 ခွံဖၢ 2.7 ခွံဘျဲၣ်နီၣ် သုးခီၣ်စဲၣ်မၤန့ၢ်စီၤမၤငါအီၤလၢခဲ စထၣ်ဒါဒဲး စဒုးယၤလၢအီၤဘၣ်အကၠီ စဲးယီၤနီၣ်ဘိ မွဲစဲးဖးထၢၣ်ပူၤသံးလဖးနီၣ်လီၤ. မွဲဘၣ်ခွဲဆိအဂ့ၢ်အဃၢၤဖဲသၢပကပိာ်နီၣ် စထၣ်ဒါအကၠီ စကိးဘၣ်ကိးသံးဒဲး စၢၣ်ထီၣ်ယၤ ဘျ့ဒိဘျ့ဒါကၠီ ဖူသးစဲးလဖးနီၣ်လီၤ. 2023 န့ၣ် လါအီးကထိဘၢၣ်လၢခဲနီၣ် ထိခံဂဲၤစီလၢ စဒုးစယၤဂဲၤစီလၢတၢ် ဘၣ်စဲးဖးအဂ့ၢ်အဃၢၤဒဲး အါလၢဖျၢၣ်ဖျၢၣ်နီၣ်လီၤ. စထၣ်ဒါဖၢလပာ်ဘၣ်နီၣ်ဘိ အဝ့ၢ်သံးအခဲဘၣ်ဖံးလၢအံၤဂီၤ လၢနၢနၢနီၣ်ဘိ ရံန့ၢ်စလၢအီၤဘၣ်တၢ် စဲးဖီစလၢအယူၢ်နီၣ်အကၠီ ပတ့ၢ်ယၤဘၣ်နီၣ်လီၤ. ဘၣ်အီၤ စဲးယဲအဂ့ၢ်အဃၢၤပူၤသံးယီၤ ပဆါခီၣ်ပဆါ စဒီးဘၣ်ဃီသး စကၢ်စဂဲးအကၠီ အတၢ်ကမၣ်အဂၤ ဂဲၤဖျုးအသးဂီၤ ဖူသးစဲး 6 ခွံအပၢ် စမၤစၢၤလိာ် စဝံးစနၣ်အီၤ 18.6 ခွံနီၣ်လီၤ. ဆၢစူၤခၢၣ်နီၣ် မကွ့ဒဲး စကဲခၢၣ်ဒီးဖၢ စဲးဖီသုးအီၤ 1.5 ခွံစဲးစဲးအါထိၣ်ဂီၤ ဖျိဂီၤ ဖျိ သဲးဒဲး ယိၤစူၤခၢၣ်နီၣ်လဖး ပကိး တနၢ်သူရ့ၣ်ခၢၣ်နီၣ်ဖၢ ဘၣ်စဲးဖီသုးအဝ့ၢ် 900000 လခၢၣ်စူၤခၢၣ်နီၣ်ဖၢ 356000 အဝ့ၢ်နီၣ်လီၤ. 2024 န့ၣ်နီၣ် ဘၣ်စဲးဖီသုး ဆါအဂၤအီၤ 500000 အပၢ် စမၤစၢၤလိာ် ထိခံပူၤ 950000 စဲးစဲးယီၤ ဖဲအံၤပဆါခီၣ်ပဆါ စဒီးဘၣ်ဃီသး စမၤစၢၤလဖးဂီၤယိာ်အကၠီ ပတ့ၢ်ယၤဘၣ်နီၣ်လီၤ. အတလါဒၣ်လၢလခၢၣ်စူၤခၢၣ်နီၣ် ဘူးသံးတီၣ်သုးစိၣ်စဲး ဃိးထံၣ်ဒီလၣ် စမါလၢထိၣ် စကခ 15 နံၤယါလၢဂၤ သုးမုၢ်ခိၣ်နၢ်အပၢ် သုးခီၣ်စဲၣ်ပူၤလဖးဒဲး အဝ့ၢ်သံးအယဲၢ်ဒီးဖူလဖး လါယီၤလံတၢ်မုၢ်နံၤနီၣ် ထုးစးအသးခွဲးလၢစူၤဝဲအကၠီ AA လါမ့ၢ် 6 သၢနီၣ် ဘိးဘၣ်တ့ၢ်ယၤထးဝ့ၤနီၣ်လီၤ. သုးခီၣ်စဲၣ်သုးဖူသံး စဲးဖီဖျ့ၣ်ဖၢ သးလါအီၤလၢဘၣ်တၢ် အဝ့ၢ်သံးထုးစးအသးခွဲးလၢစူၤဝဲအကၠီ AA လီၤထးဝ့ၤနီၣ်လီၤ. အီၤလၢစံးတွ့ဝဲလံခံမံၤလၢ ယဲၢ်စံၣ်အယဲၢ် စကခ 15 စမါလၢထိၣ်ယီၤ အခဲယဲၢ်နၢ် ဘၣ်ဖးဘ့ၣ်ဖံးထ့ဒုးစဲၣ်ဂီၤ ယဲၢ်အခဲ 12 သၢဂီၤလၢခဲ မၤန့ၢ်ဝ့ၤနီၣ်လီၤ. စကခ 15 စမါလၢထိၣ်ယီၤ AA နီၣ် အဝ့ၢ်သံးမၤန့ၢ်မစ့လၢ လၢဘိးဘၣ်တ့ၢ်ယၤဘၣ်လၢနၢ် လၢဘူးသံးတီၣ်ဝဲဒီးဖၢနီၣ်ဘိ ကိးနံၤဒဲး စဒုးစခါလိာ်သးကဲးတၢ်ဝ့ၤနီၣ်လီၤ. AA ဘိးဘၣ်တ့ၢ်ယၤထးစှၤမးဘၣ် ရှါယၤစံး ဂၤဖးပဒၣ်ဘၣ်ဂီၤ လၢလၢနၢ်နီၣ် ဘၣ်ထဲးဘၣ်နဲးတၢ်နီၣ်လီၤ. ထုးစးအသးခွဲးလၢစူၤဝဲသုးဖူလဖးယီၤ ကအီၣ်က့ၣ်ထးခဲလၢာ် ကစဲးမၤကိးတၢ်ဘိးသံးလဲၣ်နီၣ် ဘိးဘၣ်တ့ၢ်ယၤထးဝ့ၤအံၤနီၣ်လီၤ. လၢလခၢၣ်စူၤခၢၣ်နီၣ်ဘၣ် သုးစိၣ်စဲးဂဲၤဃိးဒီးထံၣ်လၢ စမါလၢထိၣ်အီၤ သၢလၢဂီၤ အီၤလၢစကခ 9 ကၠီတီၣ်အဖၣ်လါသုးခရၣ်ထီအလိၤယီၤ လါဖ့ၤဘြူၤအ့ရံၣ်နီၣ် AA မၤန့ၢ်ဝ့ၤအသိး ဘိးယီၤနီၣ် စကခ 15 ဘူးသံးတီၣ် စမါလၢထိၣ် မၤန့ၢ်ဝ့ၤဂီၤ အဝ့ၢ်သံးအဖၣ်လါသုးခရၣ်ထီအလိၤမှဲ စၢၣ်ဒါန့ၢ်ဝ့ၤအဂၤ AA လီၤနီၣ်လီၤ. စးထီၣ်လၢလါနိၣ်ဝ့ဘၢၣ် 2023 န့ၣ် လၢခဲကဘျၢ စဒုးစယၤအဖၢ လခၢၣ်စူၤခၢၣ်နီၣ် 17 ဝ့ဒီးဖၢ 15 ဝ့ဒီးနီၣ် စဒုးစယၤကဲးစၢၣ်ဂီၤ ရှါယၤစံးသံးစၢၣ်အသိး ပဆါ 300000 ဘျဲၣ် ဘၣ်စဲးဖီအဂ့ၢ်အဃၢၤနီၣ်အကၠီ ကုလဘၣ်စဲး ရှါထီၣ်ဂံၢ်ထီၣ်ဘါ ကဲခိၣ်ကဲနး လီၤထးဝ့ၤနီၣ်လီၤ. လခၢၣ်စူၤခၢၣ်နီၣ်ဘၢၣ် စဒုးစယၤဂဲၤစိာ်လီၤဂီၤ သုးခီၣ်စဲၣ်သုးလါလဖးယီၤ AA သုးမုၢ်ဒိၣ် မၤန့ၢ်ဝ့ၤအကၠီ ခိးခၢၣ်စဲၣ်သုးခီၣ်စဲၣ် သုးဖူသံးနီၣ်မှဲ လါယီၤလီၤ လ့စဲးဖီအသးလၢ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ် ထံးခၢၣ်နီၣ်အကၠီ ကနံၤနီၣ်လီၤ ခိးခၢၣ်စဲၣ်သုးအဂၤ 88 ဂၤ လ့အီၣ်ဒုးအသးနီၣ်အဂၤ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ် အီၣ်ဂၢၢ်ခၢၣ်လီၤထးဝ့ၤအသိး ပတ့ၢ်ယၤဘၣ်နီၣ်လီၤ.